निकलने का प्रयास करो यहाँ से। कहाँ से थी मेर? देख पेला, ये जो झाड़ से सेमड़ा को पूरो म्हारा तरफ थो, तमने पूरो तमारा तरफ कर लियो। काका, तम बताओ कहाँ थी मेर? नीलेश, नहीं फाड़ी रहो ना, सही बात है, दे मेर, देख। काका जी, तम भी बहुत भेदभाव करी रिया है, तम दिमाग खराब करो फालतू। अंकी जगह फाड़ी, अंकी जगह देखा तो काका, सही देखो तो। नहीं, मेर कां फाड़ी में ना। दिखा क्या, कईं नी सूझती पड़े, खाली वाली। हाँ, बोले ले जा, चार, आठ बोले ला, चार की जगह। पटवारी बा के बोले रियो, गुंडा नी बोले रियो। अरे पटवारी जी, ये फोन आया, देखो ये पार्टी का फोन आया, बात करो। हेलो। हेलो पटवारी बा, अरे कहाँ है तम? इधर मेहमान आ गए, जगह हुआ गए। भैया, आपके खेत के लिए आए, रास्ता नहीं मिल रहा, कैसे आए? अरे, आगे आओ थोड़ा, इन जाकर आगे से बाट है। अच्छा, आगे से? ठीक है, समझ गया। हाँ, हाँ, आ जाओ। चलो भैया, आगे। चल, चल। आओ, हाँ, पटवारी कहीं कर ले कोई एक जगह। हाँ, वो पटवारो आयो। आओ पटवारी बा। क्या हुआ भैया? देखो, इनने सब मेर फाड़ ली, नी डरे रे हमारा और मारना उतारू ही क्या ही? तो मैं बरसात आती है और आप लोग कुत्ता लड़ाई लड़ना चालू कर देते हो। मैं दूसरा काम करूं कि रोज आपकी लड़ाई सुलझाने आऊं यहाँ? नहीं, नहीं पटवारी साहब, हमने कोई मेर नहीं फाड़ी है। तू तो शकल से ही चोर है। पटवारी बा, भैया म्हारो, थोड़ा इज्जत से। अरे नीलेश, कईं तू भी यार, कहाँ फाड़ दी मेर? हट काका, तुम चुप रहो। फालतू मगजमारी कर रहे हैं। गुंडा और मवाली तो मुझे तू दिख रहा है। आय? हर बार में अपने भाई से झगड़ा करता है। ओ पटवारी बा, यो हमारो आपस को मैटर है, तम बीच में मत बोलो, ठीक है? और तो फिर मुझे क्यों बुलाया, तुम्हारा इतना ही आपस का था तो? हट सारा पटवारी जी, तू भी इनकानी बोली ना यार। अरे, लगा, पुलिस को फोन लगा। पुलिस को फोन। पटवारी बा, पटवारी बा, कहाँ जाओ? सरकारी आदमी को, सरकारी आदमी को, सरकारी आदमी को, ले भाई। सरकारी आदमी को परेशान कर रहे हो। लगा, लगा, पुलिस को फोन लगा। अरे, पुलिस को फोन नहीं लगा रहे कि इसमें बैलेंस ही खत्म हो गया है।